Oh, dah lah kat rumah hari ni. Ke tempat pembuangan sana, kanan. Hah? Kanan sana tempat pembuangan. Oh. Oh, anu. Sagrale nanu ho. Pun ho aga. Ha? Palo ho ya me aga. Batu i hana kuso bagi. Eh, kuso gere ara. Ini beloh he ga. So pun mo ya, oya konak ke? Gere ga kuma gere. Serap ni. Ya, ya. Ya, ya, beloh. Sikit lagi ke sana. Terus ini ke itu. Umah ni pun muhu manahu. Oh rami, ayo nak ke mana? Habis. Hah? Sama orang udah. Wow. Ke situ. Gere berani aku, win. Nggak, sana kan nggak. Pas nanti dah. Ini pernah balik. Lemuha ini. Dengan ini deh. Ini pakai Ardani ini, ini main pakai. Habis. Kodok ini. Keli jauh pas lewat. Udah berani tuh enggak. الله أكبر، الله. الله أكبر، الله.